पेट के कीड़े गुटर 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 करण लाग रहे हैं, और पैसा बना क्यूकर इनकी प्यास बुझाऊं? के करूं? कोई दिख भी नहीं रह्या। अरे, यो प्रधान का साळा आण लाग रह्या। अरे ओ भाई, गाम के साळे, सुणिए। अरे सुन, गाम का छाना नी कह देगा तू, गाम का बटेऊ ना कहता मने। बिगड़गी बात, संभालनी पड़ेगी। अरे मैं न्यू कहूं था, प्रधान का साळा, प्रधान का साळा कहूं था। बोन, के कहता तू? बाकी न्यू कहूं था, एक 500 रुपये दे दे यार, जरूरत सै। पीसे? हाँ। पीसे तो जहर खाण ने भी कोन्या मेने धोने। कोन्या? तै फांसी खा ले। रुक, मैं खुआऊंगा तने फांसी। मैं क्यों खाऊं? तू खा ने फांसी। ओ भाई, देख, हाथापाई मत करे, मेरा लड़ाई का कोई मूड नहीं है। ना, आ ने, दो दो हाथ कनांगे, जब का छाना छाना कन रह्या। भाई, अपने घर ने चल्या जा, मन्ने बड़ी बड़ी लड़ाई लड़ रखी सै। मैं उस टाइम ताई नहीं लड़्या करूं जब ताई कोई छुटवाणिया ना हो, समझ ग्या? ना, आ जा ने, छाने ने पतक पतक के मारूंगा, बन रहा पहलवान अपने आपे में। बेरा तने कौन हूँ मैं? नुगाई तने, पिटन ते डर ग्या मैं? ओ, पिटण तै ना डरता मैं, मैं तो न्यू डरूं हूँ अक मेरे किमे हो ग्या ना, तो उन आदमियां का के होगा जिनका घर मैं चला रहा हूँ? खाण ने दाने नी घरां, बनै है टाटा बिड़ना। मैं बेरोजगार हूँ तो के हो गया, पर मैं दूसरे लोगां तो रोजगार दे रहा हूँ। तू कौन सा कारखाना खोल रहा है? अर किसके घर चला दिए तने? ठेके आळा के। परे ने मन ने, क्यों दिमाग की माँ बहन कर रहा है? अरे मान जा, दे दे किमे 200-400, तेरे भी ठूठे मरवा दूंगा। अरे मने तेने तै बताई थी ना, मेने धोने पीसे कोन्या। मैं अपने जीजा की गोज काट के ल्या हूँ, परे मन ने। अरे, ठीक कहा करें भाई, साळा भी असली साळा ए होवै। और देखूं, देखां। अरे मका, सुणै सै के रामप्यारी? आऊं सूं। के कहो थे? न्यू कहूं था, सुणै सै के? मैं बस बोल्या करूं, सुण्या ना करती। अरे, यो गाम तै न्यू कह प्रधान तेरे कानां में फर्क सै, अर सुणती तू कोन्या। न्यू कहूं था, एक कप बढ़िया सी चा बना ल्या, अदरक गेर के। फिर चा? इब एक घंटे पहले ए तो पी थी। मैं तो कती नौकरानी बना के धर रखी सूं। के कह्या? महारानी बना रखी सूं? हाँ भैले, महारानी तो सै ए, गाम के प्रधान की लुगाई सै। मैं तै कुछ नहीं कहती। बहरे बठ, तने कुछ सुणना तो सै नहीं, इसते बढ़िया तो चाय बना के दे दूं। मन्नै दिखै है, महारानी कहण का बुरा मानगी लागै। हे भगवान, ये दिन दिखाणे थे के? प्रधान की बहू ने इतणा काम होया करे? एक वा आधी अधूरी अंग्रेजण, एक भी काम के हाथ नहीं लाती। सारा दिन अंग्रेजी के हाथ पां तोड़ी जा सै। ठा ले मने। अच्छा बच्चा, आपकी ये मनोकामना भी पूर्ण करता हूँ। ना ना भगवान जी, भगतां की बात का बुरा थोड़ी मान्या करें। मैं तो आपकी भगत हूँ ना। छेड़ दिन चालू करे, दुकान बंद हो जा। यो कड़े चल्या गया इतना तोळा? रामफल की साळी तो नहीं आ रही सै, बेरा पाड़ना पड़ेगा। पाणी बिना गेरे गया। अर इतणा करके गया सै, मेरे हिसाब तै तो दो-तीन महीन्यां में इस लैटरिन की कुई ने भर देगा। आ लेण दे, फेर बात करूंगी इसते। निशु, ले तेरे भाई ने चा दे आ। भाभी, 1 कप मेरे लिए भी। पहले तेरे भाई ने दे आ, ना अरड़ावैगा वो। ठीक है भाभी। या निशु भी सारे दिन मेरे पे ऑर्डर चलाए जा सै। आण दे इसने, चा के कासण इसे पे मंजवाऊंगी। भाभी, माई टी दे दो। के? मेरी चा दे दो। ल्याऊं सूं। ले। भाभी, इसमें तो जिंजर भी डाल रखा है। के जिंजर? मने तो सिंपल चा, पाणी, दूध और चीनी पत्ती गेर के बना रखी सै। भाभी, जिंजर भी तो है इसमें। वो के हो सै? अदरक। फिर जब की जिंजर जिंजर कहण लाग रही, अदरक नहीं बोल सकती? न्यू कर, चा पी के ये जिंजर आले कासण भी मांज दिए। डोंट वरी भाभी, मांज दूंगी। जीतू। हाँ जीजा। मैं न्यू चाहूँ सूं, गाम में कंपटीशन करवा दूं, लोगां का मनोरंजन भी हो ज्यागा। आग्गे इलेक्शन आण लाग रहे सै, अपणा दबदबा बण्या रहेगा। हाँ जीजा, ठीक हो। फेर तू न्यू बता, इसा के करवाऊं, अक गाम ने भी स्वाद आ ज्या अर तन्ने भी। जीजा, गाम का तो मन्ने बेरा नहीं, पर मेरी नीशू की कुश्ती करवा दो, मन्ने स्वाद आ जागा। देख, चुप कर, अश्लीलता लिकड़ लिकड़ खाण लाग री सै। इसका भी बेरा नहीं लागता। जो सुनण की बात है वो तो सुनता नहीं, और जो ना सुनण की बात है जो बस सुन ले है। ओ जीजा, सॉरी सॉरी, तो मैंने कहना था, गाम में कुश्ती करवा दो। ना, मैं इसा कुछ करवाणा चाहूँ सूं जिसमें लोग लुगाई दोनूं भाग ले सकें। फेर न्यू कर ना जीजा, खाण पीण का कंपटीशन करवा दे। अरे, पीण में तो मैं किसे ने आग्गे ना जाण दूं। न्यू कर, गांव में ढिंढोरा पिटवा दे, जो गांव में सब में बड्डा झूठा होगा उन्हें 5000 रुपये इनाम मिलेंगे। या भी ठीक सै। फेर के, मैं पीसे दे, ले दे, ढिंढोरा पिटवाऊंगा गाम में। ले 500 रुपये अर जा, पिटवा दे ढिंढोरा। ठीक है जीजा, जाऊँ मैं। हाँ, जा। लीलू, ओ लीलू। अरे। कौण सै रे? काका ना ताऊ ना, लीलू लीलू? काका ताऊ नहीं, बटेऊ बणा लूं तने। बणा ले फेर। पुण्य होगा तने, सौदा बाल का बहू आवेगी तेरे। क्यों? सुंदा बाल का तेरी माँ होगी क्या? साले, न्यू गुंडा नहीं बोल्या करते, रिश्ता खराब नहीं करया करें। अरे तू किस बात का साला कहे मने? अरे तू सारी फालतू बातां ने छोड़, पीसे चाहिए थे ना तने? अरे पैसे तो मने भी चाहिए सै, ईब के मैं कुबेर के खजाने पै बैठ्या हूँ? तो न्यू कर। हाँ। मैं तने 300 रुपये दूँ हूँ, अर तने सारे गाम में ढिंढोरा पीटना है। आज सांझ ने प्रधान के घर में कंपटीशन है, अर जो झूठ बोलेगा सब तै बड्डी, उसने 5000 का इनाम मिलेगा। ओ, 5000 का इनाम। यो काम तो मैं कर दूंगा, ला दे पैसे। ले 500 का, 300 काट के 200 मन्ने उल्टे दे। 1 मिनट रुक जा। ले। इब ढिंढोरा पीट दे सारे गाम में, डेमो दिखा। सुनो, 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 गाम आळो सुनो, आज सांझ ने, ठीक सै, आज सांझ ने सरपंच के घर ने झूठ बोलण का कंपटीशन होवैगा, अर जो झूठ बोलण में जीतेगा, उसने सरपंच 5000 रुपये इनाम के देवैगा। सारे गाम में घूम जा, सारे में। ओ बेटे, 200 रुपये मेरे बन गए। इनके निशा डार्लिंग ने गोलगप्पे खुआऊंगा। निशा डार्लिंग, मैं आया। सुणो, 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 गाम आळो सुणो, आज सांझ नै सरपंच के घर नै इकट्ठे हो जाइयो। उड़ै होगा झूठ बोलण का कंपटीशन, अर झूठ बोलण आळे नै मिलेगा 5000 रुपये का नगद इनाम। झूठ बोलण का कंपटीशन? मैं तो पैदा झूठ बोलण तो हो रहया हूँ। मेरे बाबू ने झूठ बोल के तो पैदा करया था मैं। झूठे बोलणी है, मैं ए जीतूंगा। सुनो, सुनो, सुनो। तावळा बोल, मने और भी काम सै। हम भी शुरू कर सकां हैं तैयारी कंपटीशन में भाग लेण की? हाँ, तू अर तेरी बहू दोनों तैयारी कर सको हो। आज तै कर दें शुरू? आज तै कर दो। ठीक है। ठीक, इब से। बैठाई तैयारी। हाँ। सुनो, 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 गाम आळो सुनो, झूठ बोलण का कंपटीशन होगा। स्याणी, सुणे है के? हाँ। तू कितना बड्डा झूठ बोल सकै है? जितना बड्डा तू चोथ मारै है ना, उस तै बड्डी झूठ तो बोली जावै कोन्या। मैंने कितनी बै कह ली, तू मेरे चोथ का जिक्र ना करया कर। तने कूकर दिख्या? मैं के खाट पकड़ूं हूँ? मेरी के गलती सै? सुबेरे तू लैटरिन में पाणी ना गेर के गया। मैं घूमण गई, जब ना चाहते हुए भी उस चोथ के दर्शन हो गए। सुण ध्यान तै, सरपंच के घर में झूठ बोलण का कंपटीशन है और जो झूठ सब तै फालतू बोलेगा, 5000 रुपये नगद मिलेंगे। अच्छा ठीक सै, मैं बोल लूंगी, मेरा ब्याह भी तो झूठ बोल के कराया था। ठीक है, आपां दोनों चालांगे, कोई सा तो जीतेगा। ठीक सै, चल। हाँ। भाई, तमनै सब नै बेरा सै, आज झूठ बोलण का कंपटीशन सै गाम में। और थारे में तै जो बड्डी झूठ बोलेगा, मतलब मन्ने लागणी चाहिए अक झूठ बड्डी सै, उस तै पंचायत की तरफ तै 5000 रुपये दिए जाएंगे। सबने दो-दो राउंड मिल लेंगे। 1 मिनट प्रधान जी। मने बेरा था, तू बीच में जरूर टांग अड़ावैगी। जै तू मेरी लुगाई ना होती ना, तो तेरी टांग ने कटवा देता। घणा ना बोल्ले, प्रधान होगा तू इस गाम का, मेरा नी। इस घर की प्रधान मैं सूं। ले लो, सुण लो, इस प्रधान भाई का भी वो हाल है। तू चुप रह, बोले ना, तेरी प्रधान भी अड़े बैठी सै। देख्या, मेरा ब्याह नी हो रह्या, ज्यां तै मैं खुद का प्रधान खुद सूं। थारे की ढाळां जोरू का गुलाम कोन्या। अरे जीतू, के बोका सही हो? यो न्यू कहवै है, रांडा होण का एक फायदा है, लुगाई की गुलामी ना करनी पड़ती। मतलब जीतू, तेरा मेरा ब्याह हो गया तो गुलामी न्यू करेंगे? तेरा तो मैं इब भी गुलाम हूँ, ब्याह हो गया तो डबल गुलाम हो जाएगा। बेरा नी के राग छेड़ दिया। मैं ते न्यू कहूँ थी, पहल्या झूठ लुगाई बोलेंगी। ठीक सै, मंजूर सै, थारा ते काम ए यो हो सै। सब ते पहला झूठ मैं बोलूंगी। के कह्या? दूध तोलेगी? अरे बावळी, दूध तोल्या नहीं, माप्या जाया करे। ओ जीजा, मेरी दीदी न्यू कह, सबते पहला झूठ मैं बोलूंगी। अच्छा, अच्छा, हाँ, बोल, बोल। हट, बेहूदी लुगाई, तू क्यूकर बोलेगी? गाम में सब ते पहला उठूं मैं, ठेका मैं खुलवाऊं, तो आड़े भी शुरुआत मैं करूंगा। अरे, रोळा ना करो, टॉस कर लो। हाँ, कर लो। ले रे, यो केन धर साइड में। भाई, बात सुण ल्यो, मैं सिक्का उछाळूंगा। अर जै हेड आया ते लुगाई बोलेंगी, अर जै टेल आया ते मर्द माणस बोलेंगे। ठीक सै? अरे ओ, देख, 5 रुपये सै, किस तरह जान देण हो रहे सै सारे के सारे। 5000 का इनाम सै लदोरे ने। देख, किस तरिया 5 रुपये पे जान दे रहे सै, जणु पाकिस्तान आळे 1 किलो चून की थैली पे जान दे रहे हों। चलो, दोबारा टॉस करूंगा, इबके कोए मत छेड़ियो। तेरे ससुरे बेनीते। देख रे जीतू। हैं तो हाँ जी। हेड आ गया। हम जीत गे फेर, हम जीत गे। मैं बोलूंगी। मेरी सुनो, मेरे दादा की इतनी बड़ी जीभ थी, घरां बैठ्या सारे गाम में जीम आया करता। हाँ, मन्ने लागे तेरी जीभ भी तेरे दादा पे सै। तन्ने ते एकले ने देखूंगी। जाण दे इनने सारया ने। इब मेरी बारी सै। यो मेरा लोग कालू सै ना, घिया जितना लाम्बा हाग दे सै, अर बीच मां तै टूटण भी ना देता। झूठ बोलनी थी, सच्ची बोल दी। अपने पीहर आले की कमा कवर झूठ तो लागर बोल है झूठ। हार की ने मेरे पाछे पड़ रही है। भाभी, के कह था? कुछ ना, न्यूए कहूं था। ए निशु, इब तू बोल, तेरे धोरे भी कोई झूठ सै बोलण ने? लो सुनो फिर, आज तक मैंने गोलगप्पे वाले भैया को ये नहीं बोला कि वाटर में मसाला घचोल लो। हाँ, या सबते बड्डी झूठ सै, निशु जीत गी। थोड़ा सा गात ने डाट ले, हार जीत का फैसला मन्ने करणा सै, तन्ने नहीं। ठीक सै? मेरी बारी, सुनो इब। मेरे दादा की इतनी बड़ी खोर थी, सारे गाम के डांगर बंध जाया करते। म्हारा इतना नाम था, राम ने ला के ना बरसात करवा लेते हम। ए, धरया करा करते। तेरे दादा की खोर में। इसमें कोई झूठ नहीं सै। इब कुण रहग्या? मैं रह ग्या जी। तू और बोल ले। भाई प्रधान जी, मेरे दादा ने तेरे दादा ते 10,000 रुपये दिए थे, अर तेरे दादा ने न्यू कही थी, अक यो कर्जा मेरा पोता देगा। बोल, तू देगा कि नहीं? हाँ जीजा, तन्ने 10,000 रुपये देणे इसके। ए, मन्ने ना देणा एक पैसा भी। झूठ बोल रया है यो। ओ, मैं झूठ बोलूं? जीत गया। काढ़ी 5000 रुपये। डम, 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 डम। हाँ भाई गाम आळो, सब में बड्डी झूठ लीलू ने बोली सै। ले भाई लीलू, ले ज्या अपने 5000। ले, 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 ले। ले। एक बै गिण ते लूं। पूरे 5000 सै। चाल। अच्छा। और जाओ, तुम भी कर लो अपणा काम। अरे जा। चल। यो तन्ने के करया? बाहर का आदमी जितवा दिया। अरे जितवाया कोन्या, 5000 रुपये बचा लिए। क्यूकर? अगला के कह था, अक तेरे दादा ने 10,000 रुपये लिए, जै मैं हाँ भरता तो 10 नहीं देणे पड़ते? जीजू, तन्ने ना निशु जितवानी थी। अरे डट जा, न्यू कहा करें, घर में साला अर पछीत में आला कत्ती नुकसानदायक सै। देखे, सब जा लिए सै, मेरे भाई ने कुछ नहीं कह देगा। अर तू भी के कह था मेरी जीभ के बारे में? चल, चल तू भी थोड़ा सा इनाम ले ले। या भी भाई, सारी हाण प्रधान ने छेतण का मौका देखे जा सै।